vkángrì kagǿ maq dvpvt gvrayí dvgø̀ò má wa dang dvmv̄n mvyǿe. Wv́ngzàrì dvpvt wa íe má, nvmø̀í vsvng angpv̀n shvngbe angké dvbóng pè Nowa nvng wà yà ngà we kàgvp í rvtnø vsvng í dv́ngte svng tuqe, mèpvng angni angbàn shvngbe nvng akvt nøngmaq bàn høq gø vp yà ngà we øpkv́ng dvrá íe. Wv́ngzà angni angbàn taq gvray gvsvng nø vsvng kaq kadø wa tv́ngshì ma, nv̀mlat dvgvp vsvngrì nø gvray gvsvng kaq shvraqshìlv́m màvl, svrelv́m màvl, gvray nvng vtoq vtip lún yà ngà. Nowa bàn taq gø gvray kà nø Nowa vnàí tá lún yà ngà. Wedvgvp vsvngrì nø gvray kaq nímshì nø shvma we núnglv́m núngrà gvray kaq toqtipshìlv́m wà yà ngà. Akvt nø mvrà wàò we luq mv̄nshì lú ngì yv́ng kèní gvray shø̀n kà mvtá bǿshà we íá mì. Gvray ìshøt ìgv̀n kadø wa lún daq má. Vsvng kaq gvrayí vmíng vkv́ng øpmò dvgvp nø cáng kaq kv́m mvrà, vpǿ gø mvrà, svre gø mvrà, cángí vsvng kaq vrè we dvkilv́m gø màvl we íe. Vsvng nø gvray ang tiq pè svng wa noqshì sháò we í kvt kèní nø gvrayí dvbvng nø ìshøt ìgv̀n nø zv̀nzv̀n dvtut lúnlv́m tvrà vl we íe. Gvray mv́rdv̀ng svng gúnlv́m nø kǿmnøt nar we shvrúnglv́m, nímshì we shvrúnglv́m, mvrà dvkøq we shvrúnglv́m nø vyv̀ngcè shvrúngrvlv́m wa yà ngà. Wedø wáshì kvt gvrayí táòe. Nowa kàgvp wà yà ngà dø vsa ngí cà nò má mvcv̀n dárà. Gvzà vcip vjá daqì gvray kaq noqshìlv́m gø vná bǿà. Rvgaq chv̀ngkøp svng mvshinshì yv̀ng gvray kaq màpǿ nø mvcv̀n yv́ng kèní Satan dvløt we taq gòng yà ngì. Wekvt vsa ngí lú nò we vmíng vkv́ngrì nø cángí tvlv́m yà ngà. Cángí lè rvgaq angkàng vmíng lún yà ngà. Ang vsvng nø tété mvgv́m mv̄nshì nø gvray kèní vrúm vsar rv́lshì yà ngì. Inìgø gvrayí wedøni øpmòe. Vsa ngí màpǿò nø mvcà nò nìgø ang gvcvt mvlí ngò. Shvgùnpv̀nyú 89 tut 3 ciq 4 ciq kèní 28 ciq høq. Roma 11 tut 1 ciq kèní 8 ciq høq. Esaya 1 tut 9 ciq rølv́m wàí. Vrá wv́ngzà angni angbàn wekvt làng yà ngà ma, kà mvngéò ma. Satan kaq dvkà shvriò nø svmi móng dvgǿa yà ngà dø wv́ngzàrì svng gø vgvnshaq v̄le. Tiqmvdò nø tiqmvdò svng kàngé ma nòe. Sodom nvng Gomorra svng gø kàngé yà ngà dø mvrà gong long kvt kàngé daq we íe. Wv́ngzà angni angbàn télv́m vhánglv́m màvl lá mì rvt gvrayí angmaq dvhø̀ kèní tiqmvdò rvcv̀ng yà ngà. Abraham angcèrì íe. Abraham íe. Wv́ngzàrì vjú nø wedøni v̄le. Ang shv́r rvcv̀ng bǿà mvdò dvpvt dvløtlv́m ngv̄nlv́m vjú v̄le. Dvrá Dvshat 2 tut 1 ciq kèní 15 ciq. Gvray gvsvng gvcvt taq lv́nglv́m dvpvt vbāmshì vdu we móngdànrì nø kagǿ maq íe. Israel vsvngrì gùrhøm vl we vsvng pv̀nrì íe. Arabi pv̀n, Ejiptu pv̀n, Kanan móng vsvngrì íe. Vrá Ashur móngdànrì, Babelon móngdànrì gø íe. Yarì nø Israelí vsvngrì kaq shvngøtlv́m rvt gvray dv̀rciq gà lò we íe. Dvgá wv́ngzà móngdànrì nø wedøni vháng vlúnlv́m vl nìgø vdèdè dvgu taq vháng we wa íe. Gvray dang nvng gvzà mvcing we Yesu rvgaq tø̀m svng mvdi daq vzv̀ng kaq téwa pà mvcing we í yà ngì. Yalòng nø Nowa bàn kèní vsvng tiq shø̀l nø tiq shø̀l taq øplv́m vmíng vkv́ng nvng vsvng kaq vmíng vkv́ng zíò we lún dvzá rò we tvrà dang shø̀ nì we íe. Yayv́ng narì gvray mòngzø̀l lòng let lúnnøng.